الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. بيان القرآن والسنة ek nombor gurufór tamam muazzaz samiin kiram, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onorar samne nekkar maiyafuain hontarare hoó, hon hon gungun táile uggwá maiyafua nekkar de yián nekkar hoó zaibou, yián somporke añí baccá gorí boyan dibolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram dust ahbab ókkol, nekkar maiyafuain hontara, yián somporke Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ane pak or maze formar, فالصالحات قانتات حافظات للغيب. Allah formade, nekkar maiyafuain ói maiyafuain, ze maiyafuainde nizor zamair hotare mane, ze maiyafuainde nizor zamair hotare mane, nizor zamair hotare no mani no táke. Ze maiyafuainde nizor zamair hotare mane, maiyafuain óilo nekkar. Ó duniyar maze asó de ma halol, ó ma boinan, onora to beci afdol maiyafuain. Añára kiyá nizor zamair hotare no mani? Nizor zamair hotare zodi no mani, añára naforman buli Allar dorbar or maze táitel faiyum de none. Ítalla añára nizor zamair hotare mani, zodi nizor zamair hotá gan zodi coriyotor ulda no de óile. Nizor zamair hotá zodi coriyotor ulda óiye de óile, nizor zamair hotá manon nan jaiz nai. Hádis or maze Allar nobi forman, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Allar nobi formadde, e ummot, tuáñra bála gorí fúno, bála gorí fúno. Allar naformani goríyore bondar hono hotá mana mani nai. Yáni hono uggwá bondaye zodi Allar naformanir hono ekkán ham goríbolla hoiyé de óile, Allar naformani yíanore goríyore, zamair hotá ók, ze honikor hotá ók, manon nan jaiz nai en hoódde. Ó ma boinan, ma halol, nizor zamair hotare mani, zodi nizor zamair hotá coriyotor ulda no de óile. Ó ma boinan ókkol, añárare hondilla hosto gorí nizor zamai falar de none. Hoddún tará nizor zorotor kam furai farar de none, añára buli, ó ma boinan, añára keéngorí nizor zamair hotare no mani? Nizor zamaye to hosto goríyore añárare hábar de none, añára endilla uggwá maincór hotá keén no maniyum? Aijja somaj or maze dehá za, emon maiyafuain ó asé, zamai din bór duk gorí házir no goille goi, zamaye hoódde, ó adoror bou, añáre ekká lungi gán do na. Maiyafuaye songe songe zuwab de, híyanttún uçí toratori lo na. Ó musolman maiyafuain, nizor zamai din bór duk goijjé de, hálla tuáñlla none, keéngorí tuáñr zamair hotá gan no mani farila? Din bór duk to tuáñlla goijjé de none, keéngorí nizor zamair hotare no manir? Ó ma boinan, nizor zamair hotare mani. Toóile ek nombor gun, nekkar maiyafua óibolla ek lombor gun táa foribó de zamair hotá mana, zodi zamair hotá córiyotor ulda no ódde óile. Córiyotor ulda ódde óile nizor bafor hotá óile ulda manon nan jaiz nái. Ítalla añárattú nekkar maiyafuain bonibolla mone hoódde óile añárattú nizor zamair hotá mana foribó. Dui lombor mazé Allah formadde, حافظات للغيب. Dui lombor Allah formadde nekkar maiyafuar dui lombor gun. Ói maiyafua óilo nekkar maiyafua, ze maiyafuaye nizor corom zagar hefazot gore, gaibor halotor mazé yó. Yáni zamai górot táileyo, zamai górot no táileyo, hár halotor mazé nizor corom zagar hefazot gore, nizor gaar hefazot gore. Zamai góror mazé táileyo no táileyo, beforda gorí no sole, forda mutabek sole, begana morotfuain loi matá bula no gore, begana morotfuain loi zena no gore. Allah formadde maiyafua óibo nekkar maiyafua. Ó maa boinain ókkol, emon ze maa boinain añárar decor mazé asé, añárar bostir mazé, elakar mazé asé, zara begana morotfuain hoile beci mate, begana morotfuain loi uruk buruk gore, nizor zamai no táile mottor foror górot zaiyóre goppi soppi gore. Ó maa boinain, añára nizor corom zagar hefazot gorí, nizor gaar hefazot gorí, forda mutabek soli. Allah subhanahu wa taala kiyamotor moidanor mazé añáre casti no dibo né, maa boinain. Tóile añára duniyar mazé forda mutabek soli, forda mutabek soli. Allah Qurane Pakor mazé formar, وقرن في بيوتكن. Allah formadde, é musolman maiyafuain, tuáñra nizor nizor góror mazé táko. Maiyafuainde nizor góror mazé tákon ek nombor forda, nizor góror mazé añárattún táa foribó. Há, hono codid zorurotor karone, sokto zorurotolla buli emon zorurot, ze zorurottán maiyafua ibá baáre no óile fura no óibo. Endilla zorurotore fura goríbolla buli maiyafua nizor góttu niyoli fare. Allar nobi Buhári Córifor hádisor mazé esposto gorí formar, قد أذن الله لكن أن تخرجن لحوائجكن. Allar nobi esposto gorí formadde, ó musolman maiyafuain, Allah taalaye tuáñrare nizor nizor zoruriyatore fura goríbolla buli fordar maiddome góttu niyolibar ejazot diye. Tóile musolman maiyafuain, góror bútore tákon ek lombor forda, ek nombor forda. E góror bútore añárattún forda mutabek táa foribó. Begana maiyafua morotfuain dilla añárattún matá asá no gorá foribó. Óile kiyamotor moidanor mazé kothin casti Allah taala dibo. Tóile dui nombor gun ói maiyafua, ze maiyafua forda mutabek sole, e forda mutabek solodde óile Allah subhanahu wa taala maiyafua ibáre Allah nekkar buli gusona diye ibá jonnotot zaibo. Endilla hádisor mazé Allar nobi formar, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu tor rowayat, خير النساء امرأة إذا نظرت إليها سرتك وإذا أمرتها أطاعتك وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك. Allar nobi formadde, pitibir zogotor mazé maiyafuaindor bútore ói maiya Fuaindor bútore ói maiyafua beci behétor, ói maiyafua beci gom maiyafua. Zodi tuáñra morot fuainde nizor zamai zodi nizor bouwar ikká sódde óile, nizor bouwe kúci gorí de, nizor bouwe kúci gorí de. Añí zodi añár bouwar íka sai dóile añár bouwe añáre kúci gorí diyé, honó torikaye óibo. Yáni maiyafua zamair muúntu endila gorí táke, zendila tákile nizor zamaittún kúci lage. Bortoman zomanot emon cómoi aigiyé goi de, nizor zamai góror mazé táile hoijja foijjar beci ó, nizor zamair nizor bouwattu gom no lage. Zehetu nizor zamair nizor bouwattu gom no lage, zamaittún bouwar gom no lage, bouwar dekíle zamaittu dilor mazé cánti no lage, bou zamaittún kúci no lage. Ó maiyafuain, añára zodi nizor zamair dilor mazé duk di de hén óile, añára zodi dekíyore zamaittún kúci no lage dóile, añára nekkar maiyafuaindor bútore gorí faijjum né? Ítalla añárattún nizor zamaittún kúci lafan gorí góror mazé táa foribó. Nizor zamai honó ekkán hame giyé dóile góror mazé aile mottor añárattún aza-azi goríyore, muánaka goríyore, nizor zamaittún kúci lafan gorá foribó. Nizor zamai honó ekkán hame giyé, górttún bar gorí niyaile, góror mazé aile mottor nizor zamaittún kúci lafan, musafaha gorá foribó, aza-azi gorá foribó. Ar nizor zamaittún kúci lade endila ham gorá foribó, endila hotábatta nizor zamair loi hoó foribó. Tóile musolman maiyafuain, añára fitibir mazé sera maiyafuain, nekkar maiyafuain boni fariyum. Yar fore Allar nobi aró formar esposto gorí, "وإذا أمرتها أطاعتك", Allah Kuranor mazé hoiyé de hotá yián nobiye hoór. Morotfuaye zodi maiyafuare honó ekkán ham goríbolla hoó dóile, córiyotor ulda no dóile hotágan, maiyafuaye ham yián toratori goré dóile nekkar maiyafua. Allar nobi aró formar, "وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك." Allar nobi formadde, e morotfuain, mor sahabaye keram ókkol, maiyafuattú zodi tuáñra sir ói zo goi de hén óile, honó ekkán hame hoijja giyé dóile, maiyafua górot táa dóile, maiyafua nizor córom zagar hefazot goré, ar tuáñr mal doulotor hefazot goré. Allah Kuranor mazé ziyán hoiyé, nobiye hoói diyé. Tóile Allar nobi jonabe rosule hádis mazé sairgán hotá hoiyé. Diyán Allah Kuranor mazé zin hoiyé, in hoiyé, aró diyán barai hoiyé. Mot hotá hádis de Kuran Córifor ayat loi mila saile, sairgán gun ze maiyafuar bútore táibo nekkar maiyafua, e nekkar maiyafua inolla buli jonnot Allah taala banai raikké de. Tóile zamair hotá mana foribó, zamair malore ar nizor córom zagar hefazot gorá foribó, zamaittú kúci lade gom lade endila ham gorá foribó, endila hotá hoó foribó. Yar fore zamaiye zodi honó ekkán ham hoijja giyé dóile nizor córom zagar, nizor izzotor hefazot gorá foribó. Añára zodi ebabe soli dóile nekkar maiyafuain hoijjum. Ondóre añára nekkar maiyafuain boni no faijjum. Ítalla añárattún forda mutabek sola foribó, nizor zamair mal doulotor hefazot gorá foribó, nizor nofsor hefazot gorá foribó, zamair hotá mutabek sola foribó. Allar nobi Muslim Córifor hádis mazé formar, "إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه." Allar nobi formadde, e maiyafuain, honó uggwá morotfuaye zodi, honó uggwá morotfuaye nizor bouware zodi bisánar mazé dakai de hén óile nizor zorurotore fura goríbolla, zamaiye nizor zorurot fura goríbolla honó uggwá morotfuaye nizor bouware bisánar mazé matai dóile, hóde Allar nobi formadde, "فأبت عليه", maiyafuaye zodi nizor bisánar mazé aibólla buli, zamair zorurotore fura goríbolla buli no aiyé de óile, maiyafuaye zodi inkar goijjé de óile, "لعنتها الملائكة حتى تصبح." Allar nobi esposto formadde, maiyafua ibare firista ókkole bín no foijjonto laanot goríbo. Ó maiyafuain, zara nizor zamair hotá no mano, zara nizor bouwore nizor zamaye zorurot fura goríbolla buli mataile bouwore doccán hoóde asó. Ónora sob somoi laánot foódde none, firista ókkolottú, ónora molúna maiyafuain óne. Ítalla añárattú nizor zamair hotá mana foribó. Nizor zamaye zodi nizor zoruriyatore fura goríbolla matadde óile, mataile mottor songe songe ya foribó. Miskát Córifor hádisor mazé asé, horógga maiyafua zodi sulat duare zodi sulat mazé bat salon fadde óile, zamaye mataiyé hoile mottor toratori aiyóre bisánar mazé aza goríbou, zamair zorurot fura goríbolla. Ó maiyafuain, ítalla añára nizor zamair hotá mutabek soliyum, añára nizor zamair hás gorí hotáre maniyum. Allah añára maiyafuain beggúnore nizor zamair hotá maniyóre, córiyotor uldá no óile maniyóre, nizor córom zagare hefazot goríyóre, nizor zamair malore hefazot goríyóre, forda mutabek soli zaibolla toufik dan gorouk. آمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.